800، 900، 900، 1000، 1100، 1200، 1200، 1300، 1400، 1400 روپے کرو، بولے۔ بولو، بولو۔ 1200، 1300، 1400، 1500، 1600، 1700، 1700، 1800، 1800، 1800 روپے، 1800، 1800 روپے، 1800 روپے، 1800 روپے کرو جی، اس پہ۔ یہ دو ہیں، دو۔ تیلے آ رہے، دو جائے گا۔ بولو، 1000 روپے۔ 1100 روپے، 1200، 1300، 1400، 1500، 1600، 1600، 1700، 1700 روپے، 1700 روپے لے رہے، 1700 روپے لے رہے۔ 500، 600، 700، 800، 800، 900، 900 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے کرو جی، ڈبے۔ اے، مارکیٹ بازار جھپ، بازار جھپ۔ 600 روپے، 600 روپے، 600 روپے کرو لالے۔ بولو، 600 روپے، 700 روپے، 700 روپے، 800 روپے، 900 روپے، 900 روپے، 900 روپے، 900 روپے خالی۔ 1000 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے۔ 1000 روپے، 1000 روپے لے لے۔ کیا انڈے ہیں، کیا بھوگڑے ہیں، کیا ہے تمہارے سے؟ ہمیں کیا لگا، تم لوگ کا کرنا۔ بولو، 1000 روپے، 1100، 1200، 1300، 1400، 1500، 1600، 1700، 1800، 1800 روپے بولے، 1800 روپے۔ 1800 روپے۔ مال دیکھ رہے ہیں کیسا تازہ فریش۔ کالے رہتے کیا؟ کالے بچے رہتے کیا؟ دیکھتے کیا؟ 1800 روپے۔ تمہارا بیٹا گورا چاہتا ہے، کالا چاہتا ہے؟ 1800 روپے، 1900 روپے کرو جی، 1800۔ 1000 روپے، 1100، 1100، 1200، 1200، 1300، 1400، 1400۔ 1400، 1400، 1400، 1400 روپے، 1400 روپے، 1400 روپے، 1400 روپے، 1400 روپے جانے۔ 1400 روپے، 1400 روپے کرو جی۔ فل گارنٹی مال۔ بولو، یہ بولو۔ بولو، 700 روپے، 800 روپے، 800 روپے، 900 روپے، 1000 روپے، 1100 روپے، 1100 روپے، 1100 روپے ہو گئے۔ 1100 روپے، 1100 روپے، یہ باریک موٹا سب چاہنے والے۔ 1100 روپے، 1100 روپے، 1100 روپے کرو جی ڈبے۔ بولو، 200، 300، 400، 500، 600، 700، 800، 900، 1000، 1000، 1000 روپے، 1100 روپے، 1100 روپے کرو جی۔ بولو، 300 روپے، 400 روپے، 500 روپے، 500 روپے کرو ہوا۔ بولو، 1200، 1300، 1400، 1500، 1500 روپے، 1500 روپے، 1500 روپے، 1500 روپے، 1600 روپے، 1600 روپے، 1600، 1600 روپے کرو جی، آصف بھائی۔ 600، 700، 700، 800، 800، 800، 800، یہ رہتے ہیں۔ ارے، یہ دو لگ جا، بعد میں ایک ایک لے۔ 800، 800، 800، 800۔ یہ فل کلر کا مال۔ یہ ریٹ میں کر دو۔ 800، 900، 900، 1000 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے۔ مال لوٹ کے لو بھرے، بندہ کرو۔ 1000 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے۔ ارے بندہ کرو۔ 1000 روپے، 1100 روپے کرو، 1000 روپے کرو جی۔ بولو، 100، 200، 200، 300، 300 روپے، 350 روپے، 350 روپے، 350 روپے، 350 روپے، 400 روپے، 400 روپے، 450 روپے، 450 روپے کرو، تبسم۔ بولو، 1000 روپے، 1100 روپے، 1200، 300، 300، 400، 400، 500، 600، 700، 700، 700 روپے، 700 روپے، 700 روپے ہو گئے، 700 روپے، 700 روپے کرو جی۔ یہ وہ ایک لگا، 800 لگا۔ ہاں، یہ اماں لوگوں نے۔ اماں، اماں۔ جی، جی، اماں۔ بولو، 500، 600، 700، 800، 900، 1000۔ 1000 روپے، 1100 روپے، 1200 روپے، 1200 روپے، 1300 روپے کرو جی، کلر جی۔ بولو، 300 روپے، 400 روپے، 500 روپے، 500 روپے، 500 روپے، 500 روپے، 600 روپے، 600 روپے، 600 روپے کرو جی، کیش ہے۔ بولو، 100، 200، 300، 300 روپے، خالی 300 روپے۔ صبح چلو مالک، 300 روپے، 300 روپے، 350 روپے کرو انا کو۔ بولو، 400 روپے، 400 روپے مدینہ کیا؟ اے، تھوڑا، تھوڑا لا دو۔ بولو، 500 روپے چھوٹے، 600 روپے، 600 روپے، 600 روپے، 600 روپے بولے۔ 600 روپے، 600 روپے، 600 روپے کرو جی، روپیہ نا۔ بولو، 1000 روپے، 1100 روپے، 1100 روپے ہو گیا نا؟ 1100 روپے، 1200 روپے، 1200 روپے کرو، روپیہ نا۔ بولو، یہ بولو، بولو، 1200، 1200 روپے، 1300 روپے، 1300 روپے کرو جی، طاہرہ۔ بولو، 100، 200، 300، 300، 300، 300، 350، 500، 400، 450، 450، تبسم۔ بولو، 300، 400، 500، 500، 500، 500، 600، 600 روپے، 600 روپے، 700 روپے، 700 روپے، 800 روپے، 800 روپے کرو کلر کے۔ بولو، 100، 200، 300، 400، 500، 600، 700، 800، 800، 900، 1000، 1100، 1100، 1200، 1300، 1300، 1300، 1300 روپے، 1300 روپے ہو گئے، 1300 روپے کرو کلر کی۔ ایک ہے ماما، 600 روپے، 600 روپے، 700 روپے، 700 روپے ہو گئے، 700 روپے، 700 روپے، 700، ہاں؟ 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے کرو جی۔ بولو، 100، 200، 300، 400، 400، 500، 500 روپے کرو اسے۔ یہ تو بولے تو، یہ تو دھر رہے۔ بولو، 1200۔ 1200، 1300، 1400، 1500، 1500، 1500، 1600، 1600، کیمرہ دیکھے تو، 1600، 1700، 1700، 1700 روپے کرو جی۔